मारवाड़ हॉस्पिटल प्रेजेंट्स मनड़े री बंतळ। मारवाड़ हॉस्पिटल प्रेजेंट्स मनड़े री बंतळ। एकर फेरूं आपरो घणेमान स्वागत एफएम सन सिटी रे इण आंगणे। एक बहुत सांगोपांग और बहुत लोकप्रिय लोक कहावत है कि एक फूटी को धोखो कोनी, पड़ोसी की दोनूं फूट जाए। खुद री एक आंख फूट जावण रो गम नीं, पण पाड़ोसी री दोनों आंख्यां फूटणी चाहिजे। असल में लोक मानस में अर लोक साहित्य में इण कहावत रो जो खुलासो आपां ने मिले है, वो कीं इण भांत है भायां के किणी जमाने री बात है, एक मिनख बड़ो भक्ति भाव वाळो हो। तो वो आपरे ईष्ट ने एकर कांई करियो के प्रसन्न करियो और वरदान मांग्यो के जो चीज मैं मांगूं वा तत्काल मने मिळ जा। तो ईष्ट उणने वरदान तो दे दियो, पण साथे ही एक शर्त नत्थी कर दी के जो थूं चीज मांगेला वा तो थने मिळेला हीज, पण थारों दुगणी वा इज चीज थारे पड़ोसी ने मिळेला। अबे ईष्ट रे वरदान रे कारणे वो जो भी चीज मांगतो, उणने तुरंत मिळ जावती। पण साथे ही उणरे पड़ोसी ने वा इज दुगणी मात्रा में चीज मिळती। अबे ईसको तो ऊणो ही हो। अब ईसके रे कारणे ऐ बातां कद सहन व्हे। सैंसूं मोटो जमाने में दुख ई ओ इज है कि मैं तो दुखी हां जिका हां इज, पण पाड़ोसी सुखी क्यूं है? तो आंती आयर वो कांई करियो के आपरे ईष्ट ने ध्यावण लाग्यो, याचना करी के हे प्रभु, म्हारी एक आंख तू फोड़ दे। वरदान रे प्रभाव सूं उणरी एक आंख तत्काल फूटगी। पण पाड़ोसी री भी दोनूं आंख्यां गी परी। हालांकि ऐ बातां जुगां जूनी है, पण आज पगे आवे है। आज रे जमाने में भला पड़ोसी मिलणा तो कोई ईश कृपा ऊं इज भला पड़ोसी मिलिया करे। मांगीलाल बर जी,जी।पीले रंग को घाघरो गुलाबी मग जी।ओ सुन म्हारी अर्जी।हाँ जी।फागणिया मोला दूं थारी काई मर्जी।